भाई साहब, एक पुरानी कहावत है कि दूसरा का सुख से दुबला होना। शहरी क्षेत्र ना में असो रहे, शहर ना में असो रहे कि अपनो पड़ोसी कई करी रियो या इना पड़ोसी का मालूम नी रहे। यो मकान उका घर को है या कार उका कने है कि नी है, कि वो किराया से रहे, कि वो नौकरी करे, कि वो धंधो करे, कोई का कोई से मतलब है नी। सब अपनी मस्ती में मस्त न अपना काम में व्यस्त। समय मिले तो घर परिवार का साथ घूमने फिरने जावे न खूब खावे पीवे। ने न्या अपना ग्रामीण क्षेत्र में अगर देखो नी तो ठीक इका उल्टो रहे। न्या उठी अन मुंडो धोतो धोतो भी देखता जाए कि पड़ोसी कई करी रियो है। यो मकान बनई रियो तो यो मकान में छत भरेगो कि नी भरे, कि टाइल्स लगाएगो कि नी लगाए। अरे इका कने कां इतरा पैसा? न जो कोई उकसे पूछी ले, क्यों, था पड़ोसी वो इंदर मकान बनई रियो? हाँ, ले आयो होगो कीं से, कोई के टोपी पेरई आयो होगो, ने बनाने मंडी गयो मकान। आज छत थोड़ी भराए उससे। अन जो कि उन्ने छत भर ली न टाइल्स को काम लगाई दियो। अन फिर उससे कोई ने पूछी लियो, क्यों, तू तो कई रियो थो कि खाली चद्दर हाइट करेगो, अन वो तो छत भरी रियो, टाइल्स भी लगाई रियो यार, ने कई हुई, कई रियो कई, बस सही बता यार। अरे कई बताऊं यार, म्हारे ज याद है नी यार, म्हारो ज खोपड़ो फिरियो है यार। कहाँ से ले आयो इतना पैसा, भगवान जाने की के टोपी पेराया है। अभी देखो, थोड़ा दिन बाद परबारा मांगने वाला घर आएगा तो मालूम पड़ी जाएगी, सब बम फूटी जाएगो। सेज नी है मकान बनानो। अन जो मकान कंप्लीट हुयो, अन कथा कराती बखत दादो कीं से कार ले आयो। ओ हो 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 हो, फिर तो चोराए चोराए जां बैठा चार जना वां ज बात करने मंडी जाए कि क्यों रे, वो इंदर कार भी ले आयो कई? अरे हाँ, कार भी ले आयो यार, कई मालूम नवी लायो कि जुन्नी लायो, जुन्नी पर कलर करीन ले आयो हो तो कई मालूम। तो दादा जुन्नी पर भी कलर करीन लायो, पैसा कहाँ से लायो, कई करी रियो है यो? म्हार तो असो दिखे, जब तक दूसरो कहे, म्हार तो असो दिखे कि यो दो नंबर का काम करी रियो है। हाँ, जब तक तीसरो आदमी कहे, यार, असो तो नी है कि सुसरा उसरा ने कई जमीन बेची हुई, छोरी के पैसा दी दिया हो? असो भी हुई सकतो है, आजकल नरा दी दे यार, नी तो इके कुण दे, पैसा उधार भी नी दे इके तो। हाँ, ने इको तो सिविल भी इतरो अच्छो थोड़ी है। जानो उनका दिमाग में सिविल चेक करने की मशीन ही लगी हो, सबको सिविल चेक कर ले वहाँ गांव की चौपाल पर बैठा बैठा। मतलब दूसरा का सुख से दुबला होना। अपना खेत इल्लड़ सोयाबीन खाई री है, चारा मार दवा नी उड़ी है, अपना केबल की काट ली है चोल्डा ना तो केबल ही लगाने की नी बनी री है। अन उन्हें इंदरियो कार कहाँ से ले आयो, इंदरिया ने मकान कसा बनाई लियो, खाली इनी टेंशन में रोटा अपना घर का खाए, अन बात दूसरा घर की करे। जब तक तीसरो होशियार आए तो यूं कहे, "असो तो नी यार, इनने पुरानो घर खोलियो न उनमें से कई धन माल मिली गयो है अन थोड़ो थोड़ो करीन बेची रिया हो।" अरे तरह तरह की उनको मन पड़े, माँ की जो बात करे भी दादा, तो है नी, म्हारो उना भाई ना से जो दूसरा का सुख से दुबला हुई रिया हो, उनके यो ज कहनो है कि दादा अपना काम पर ध्यान दी लो रे। ए, दूसरो मोटरसाइकिल कसी भगाई रियो न, उको ब्रेक कसो है या उका मालूम है, तम तमा हिसाब से तमा मोटरसाइकिल ने तमा ब्रेक तमा कने राखो तो आगे बढ़ोगा। जय राम जी की।